ᑐᙵᓱᒋᑦᑎ ᐅᓪᓗᒥ January 26, 2026. ᐅᕙᒍᒻᒥ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓕᓇ ᔨᕋᐅᕗᖓ. ᐅᓪᓗᒥ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ ᕼᐋᑭᖅᑐᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᑎᒋᔭᐅᖃᑦᑕᖅᑐᖅ Nico ᑕᐅᑐᙱ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕋᒃᑯ ᖃᓄᖅ ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᒪᖔᑦ. ᐊᑏ ᒫᓐᓇ ᑕᐅᑐᓚᐅᖅᓯᐅᒃ, ᑕᕝᕙ Nico. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᕕᙵ, ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᖅᐱᑦ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᓪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᕐᒪᖔᖅᐱᑦ ᐅᖃᐅᑎᔪᓐᓇᕈᕕᙵ. ᐄ, ᐅᕙᖓ Nico ᑕᐅᑐᙱ, ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᐅᔪᖓ, ᐊᖓᔪᖅᑳᒃᑲ Harry ᑕᐅᑐᙱ ᐊᒻᒪ Cathy ᑕᐅᑐᙱ, ᐄ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᒋᐊᖃᓚᐅᕐᒥᔭᕋ ᓱᓇᐅᖕᒪᖔᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᑦᑕᓚᐅᕋᒪ ᑖᓐᓇᒎᖅ ᑲᒪᔨᐅᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ, ᑲᒪᔨᐅᑉ ᐃᑲᔪᖅᑎᖓ. ᑲᒪᔨᐅᑉ ᐃᑲᔪᖅᑎᖏᒎᖅ, ᒥᑭᒐᔭᒃᑎᓪᓗᖓ ᓱᓕ ᕼᐋᑭᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᕕᐊᓂ, ᓯᓚᒥ ᓯᐊᕐᕆᔮᕈᓐᓇᖅᓯᖅᑰᖅᖢᖓ ᓗᕙᑭᐊᖅ ᑕᓯᓗᕿᓂ ᐅᑭᐊᒃᓵᒃᑯᓗᕿ ᐊᔪᕈᓐᓃᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᓯᐊᕐᕆᔮᕐᓂᕐᒥᒃ ᑕᐃᑉᓱᒪᓂᓗᒃᑖᖅ ᕼᐋᑭᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ. ᑲᒪᔨᙳᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᐅᓇᓂ ᖃᑉᓗᓈᓂ ᕼᐋᑭᑦᑕᓚᐅᐱᓪᓚᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ BC-ᒥ, ᕼᐋᑭᐊᓂᒃᑲᒪ ᐃᒻᒪᖄ ᐅᑭᐅᖃᓕᖅᖢᖓ 19, ᑕᒫᓂ 19, 20-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᓕᖅᖢᖓ ᕼᐋᑭᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ, ᐃᓛ ᑲᒪᔨᐅᖃᑕᐅᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒪᙵᓗᒃᑖᖅ ᑲᒪᔨᐅᑦᑕᐃᓐᓇᓕᖅᖢᖓ ᐅᑭᐅᑕᒫᖅᑲᔭᖅ. ᐃᓛ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ, ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑕᐅᓚᐅᐱᓪᓚᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᑕᐅᕙᓂ ᐊᒻᒪ ᑕᐅᕙᓂ ᐊᑯᓂᕐᓚᕈᓗᒃ Yellowknife-ᒦᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᓄᓕᐊᕋᓗ ᑕᐅᕙᓂ ᐱᓕᕆᓚᐅᕋᑦᑕ ᑕᐅᕙᓂ ᑲᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖓ, ᐊᒻᒪ ᐅᑎᖅᖢᖓ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒧᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᐃᒻᒪᖄ ᐅᑭᐅᑦ ᐱᖓᓲᓕᖅᑐᑦ, ᑕᒫᓂ ᑲᒪᔨᐅᓕᖅᑐᖓ ᐅᑭᐅᑕᒫᑦ, ᖁᕕᐊᒋᒐᒃᑯ ᑕᒪᓐᓇ ᑲᔾᔮᕆᓪᓗᒍ ᖁᕕᐊᒋᑉᓗᒍ ᐊᒻᒪ ᒪᒃᑯᒃᑐᓂᒃ ᐃᑲᔪᕐᓂᓗᒃᖢᓂ ᓴᕆᒪᓇᖅᑕᕐᒪᑦ ᐃᓛ ᖃᓄᖅ. ᐃᓛ ᑲᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖓ ᑕᐅᕙᓂ Team NWT, Red Deer-ᒥ ᕿᑎᒃᑎᓪᓗᒋᑦ 2019, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᑕᐅᕙᓂᕐᒥᐅᑕᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᑕᐅᓂᓗᒃᖢᖓ, ᑲᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᐃᑉᓱᒪᓂ, ᐱᖃᑕᐅᒥᐊᓕᖅᖢᖓ ᖁᕕᐊᒋᒻᒫᖅᖢᒍ, ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᑦᓯᐊᒥᐊᒻᒫᖅᖢᖓ ᐊᒻᒪ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑎᑕᐅᔫᒥᓂᖅᓴᐅᔫᔭᖅᖢᑕ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᓕᕆᓚᐅᖅᑐᒍᑦ. Whitehorse-ᒧᙵᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᑯᑉᓕᖅᓯᒪᔾᔫᒥᓂᓗᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐃᓛ ᐊᔪᙱᓐᓂᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓂᕈᐊᖅᓯᓂᓗᓚᐅᕋᑦᑕ. ᐊᔪᙱᓐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖅᑯᓯᖏᑦ ᐃᓛ ᖃᓄᖅ ᐃᓄᑦᓴᐅᓂᖏᓐᓄᑦ, ᓈᓚᑦᓯᐊᖅᑕᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᑐᓗᕿᓪᓗᑕ, well-mannered, I guess, ᑕᐃᒪᓐᓇ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑕᐅᑉᓗᑎᒃ, ᐃᓚᖏᑦ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᐅᑉᓗᑎᒃ, ᐃᓚᖏᑦ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐅᑉᓗᑎᒃ, ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᑦ ᓴᓪᓕᕐᒥᐅᑕᐅᑉᓗᑎᒃ. ᑕᒪᕐᒥᒃ ᐊᑯᑉᓕᖅᓯᒪᔾᔫᒥᓂᓗᒃᖢᒋᑦ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᕿᑎᒃᑕᖅᑐᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐅᓇᓂ ᖃᑉᓗᓈᓂ ᕿᑎᒃᑕᒻᒫᖅᖢᑎᒃ, ᐊᑯᑉᓕᖅᓯᒪᔾᔫᒥᓂᓗᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᓈᒻᒪᒃᓯᒋᐊᕐᓂᓗᒃᖢᒋᑦ, ᓇᓗᓇᓗᕿᓚᐅᖅᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᒥᓱᑦ ᐊᔪᙱᑦᑑᑎᐅᓕᕐᒪᑕ ᒫᓐᓇ, ᐊᔾᔨᒌᖅᑲᔭᓗᕿᒻᒫᖅᖢᑎᒃ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᙱᓐᓂᖅᓴᐅᒐᔮᖅᖢᑎᒃ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᙱᓗᐊᙱᒐᔮᖅᖢᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᓄᑭᐊᖅ ᓂᕈᐊᖅᓯᑦᓯᐊᕐᓂᓗᒃᖢᑕ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᖅ Whitehorse-ᒦᓕᕈᑦᑕ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ U18-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᑦ ᓄᑲᑉᐱᐊᕐᔪᐊᖅᑲᐃ, ᐃᒻᒪᖄ 16, 17 ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐅᓖᑦ. U18-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ, ᑲᒪᔨᐅᓂᐊᖅᑐᖓ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐊᖑᑎᓄᑦ, ᐊᕐᓇᓂᒃ ᕿᑎᒃᑎᖃᒻᒫᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ U15-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᑦ. ᐃᒻᒪᖄ 14, 15-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᓖᑦ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ bantam-ᖑᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪ ᒫᓐᓇ ᐃᑲᔪᕐᓂᐊᖅᑕᒃᑲ U18 midget-ᖑᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᖅᑭᖅ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐅᖓᑎᐊᕐᔪᐊᓂ ᑕᐅᕗᙵᐅᓂᐊᓕᕋᑦᑕ ᑕᖅᑭᖅ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐅᖓᑎᐊᕐᔪᐊᓂ, ᑲᑎᒪᔫᒥᕙᓪᓕᐊᓂᐊᓕᖅᑐᒍᑦ ᑕᐅᓇᓂ Winnipeg-ᒥ ᖃᑉᓗᓈᑦ ᓄᓈᓂ, ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᕐᓂᓗᖅᑳᕐᓗᑕ ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒦᓚᐅᐱᓪᓚᒡᓗᑕ, ᑕᒫᙵᑦ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᑦ ᐊᐅᓪᓚᕈᒫᖅᑐᒍᑦ Whitehorse-ᒧᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᙱᓐᓇᑉᑎᕗᑦ, ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᙱᑕᕗᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ ᕿᑎᒡᕕᒋᑦᑕᖅᑕᖏᓐᓂ ᐅᖃᓪᓚᒡᕕᒋᓂᓗᒃᑕᖅᖢᒋᑦ, ᖁᕕᐊᓱᒃᑑᔭᖅᑑᒐᓗᐃᑦ ᑭᓯᐊᓂ, Nervous-ᖑᓐᓇᕐᒥᖕᒪᑦ ᖃᓄᑭᐊᖅ nervous, ᐊᐃᑦᑑᔭᖅᑐᑦ, ᖁᕕᐊᓱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑎᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᕼᐋᑭᓐᓂᖅ ᖁᕕᐊᒋᑉᓗᑎᕗᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᕿᑎᒃᑕᕋᑦᑕ, ᖁᕕᐊᓱᒍᒪᑉᓗᑕ ᑕᐅᕗᙵᐅᑕᖅᑐᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᓵᓚᒃᓴᖅᖢᓂ ᖁᕕᐊᓇᕐᓂᖅᓴᐅᑦᑕᕐᒪᑦ, ᓵᓚᒃᓴᕈᒪᖕᒥᔪᒎᒐᓗᐊᖅ ᓲᖃᐃᒻᒪ, ᑕᐃᑉᓱᒪᓂ 2023-ᖑᑎᓪᓗᒍ Team Nunavut ᐊᖑᑎᖏᑦ gold-ᑖᕆᐅᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ, ᑖᓐᓇ ᐊᑐᕐᓗᒍ ᐱᖃᑕᐅᓂᓗᒍᒪᔪᒎᒐᓗᐊᖅ ᐊᒻᒪ, ᖃᓄᖅ, ᖁᕕᐊᓱᖕᓂᓗᒥᐊᖅᖢᑕ ᐋᓐᓂᖅᑐᖃᓪᓗᐊᕕᙱᓱᖓᖅᐸᑦ, ᐊᒻᒪ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᐹᓪᓕᕐᔫᒥᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑕ ᐃᓯᒪᓐᓇᖅᑐᖅ. ᕿᑎᒡᔪᐊᕐᓂ ᑕᐅᕙᙶᖅᖢᑎᒃ Alaska, ᐊᒻᒪ Yukon, NWT, Northern Quebec, ᐊᒻᒪ Greenland, ᑕᐃᒃᑯᐊᓗᒃᑖᑦ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᖢᒋᑦ ᐃᓚᖏᑦ, ᐱᖅᑯᓯᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ, ᖃᓄᖅ, ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᐹᓪᓕᖅᑑᔭᕐᓇᕐᒪᑦ ᐊᒻᒪ ᑐᙵᓇᕐᓂᖏᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᖢᒋᑦ ᑐᙵᓇᖃᑕᐅᓂᓗᒥᐊᓕᖅᖢᓂ, ᖁᕕᐊᓱᖃᑕᐅᓂᓗᒥᐊᓕᖅᖢᓂ, ᑲᔾᔮᓇᖅᓯᓂᖅᓴᐅᑕᕐᒪᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᑭᕋᖅᑐᕋᐅᒌᓗᐊᙱᓪᓗᑕ, ᖃᓄᖅ, ᖁᕕᐊᓱᖕᓂᓗᒥᐊᖅ, compete-ᑲᓗᐊᖅᖢᑕ ᓱᓕ ᖃᓄᖅ, ᐊᒃᓱᕈᕋᓗᐊᖅᖢᑕ ᓱᓕ, ᑭᓯᐊᓂ ᖁᕕᐊᓱᖃᑎᒌᖕᓂᓗᒥᐊᖅᖢᑕ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᓇᕐᓂᖅᓴᐅᓇᓱᒋᓱᖅᑕᕋ. ᐄ, ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᑦᒥ ᐃᓄᐃᑦ 85% ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖃᕐᒪᑕ, 85% ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᖕᒪᑕ ᓄᓇᕗᑦᒥ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᔩᑦ ᕿᑎᒋᐊᖅᑐᖅᑐᓄᙵᐅᔪᑦ ᐃᒻᒪᖃ ᖃᑉᓗᓈᖑᖕᒪᑕ ᐃᒻᒪᖃ 90%, ᐅᖃᕐᓂᐊᕋᒪ ᑲᒪᔨᐅᖕᒪᑕ ᕼᐋᑭᑦᑐᓄᑦ nine-ᖑᑉᓗᑎᒃ, ᐊᑕᐅᓯᑐᐊᕐᒥᒃ ᐃᓄᖕᒥᒃ ᑲᒪᔨᖃᕋᑦᑕ. ᑕᒪᓐᓇ ᓈᒻᒪᒋᓗᐊᙱᓐᓇᒃᑯ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᔪᕈᓐᓃᕐᔫᒥᓂᓗᒋᐊᖃᖅᑑᒐᓗᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᕿᑎᒃᑎᒋᔭᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐃᓄᐃᓐᓇᐅᖃᔭᕋᓗᐊᕐᒪᑕ, ᐃᓄᖕᓂᒃᑕᐅᖅ ᑲᒪᔨᖃᖃᑕᐅᒋᐊᖃᖅᑕᕋᓗᐊᕐᒪᑕ. ᐱᖅᑯᓯᕗᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᑦ, ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᑦ, ᓂᕿᕗᓪᓘᓐᓃᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᐅᓂᖅᓴᐅᒋᓇᔭᖅᑕᕋ, ᖃᑉᓗᓈᖏᓐᓇᓗᐊᖑᙱᓪᓗᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ decision makers ᐃᓅᑦᑕᖅᑑᓗᐊᕋᓗᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᖃᑉᓗᓈᖏᓐᓇᐅᙱᓪᓗᑎᒃ. Or ᑕᐅᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᓗᒃᑖᕆᐊᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᑕ, ᐃᓅᔫᓗᐊᕋᓗᐊᕐᒥᖕᒪᑕ, ᑲᒪᔨᒋᔭᐅᔪᖅ, ᐃᓯᒪᑕᕆᔭᐅᔪᖅ, ᓯᕗᓕᖅᑎᒋᔭᐅᔪᖅ. ᑖᓐᓇ ᐃᓯᒪᒋᐅᔭᖅᑕᖅᑕᕋ, ᓲᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᑉᐸᑦ, ᓲᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᖁᕝᕙᖅᑎᖅᑕᐅᔫᒥᙱᓚᑦ, ᐃᑲᔪᖅᑐᕋᐅᔫᒥᙱᓚᑦ? ᑖᓐᓇᑐᐊᖅ. ᑖᒃᓱᒥᖓ ᐅᓂᒃᑳᒐᔭᖕᓂᐊᕋᒪ, ᓈᒻᒪᒋᓗᐊᙱᑕᕋᓂ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᓪᓗᖓ ᐃᓅᒻᒫᕐᓗᖓ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓱᒐᒥ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᖅᑕᖅᐸ ᐃᓄᖕᓄᑦ ᑲᒪᔨᙳᕐᓂᓗᒋᐊᖅ or ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᙳᖅᑎᑕᐅᓂᓗᒋᐊᒃᓴᖅ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᖅᑕᕐᒪᑦ. ᐱᓯᒻᒥᔭᐅᔪᔭᖅᑕᕋᑦᑕ ᑕᒪᐅᙵᖅᖢᖓᓘᓐᓃᑦ ᐅᑎᕋᒪ ᐊᔪᕐᓇᕆᑦᓯᐊᓚᐅᕋᒃᑯ, ᖃᑉᓗᓈᓄᖓ ᐊᐅᓚᑕᐅᓂᖅᓴᐅᑕᕐᒪᑕ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓈᒻᒪᒋᓗᐊᖅᑕᙱᓐᓇᒃᑯ ᑕᒪᓐᓇ, ᕿᑎᒃᑐᓂ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ business-ᖃᖅᖢᓂ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓇᓂᒥᐊᖅ ᐱᓕᕆᔪᑦ ᑕᑯᑉᓗᒋᑦ ᖃᑉᓗᓈᓂᒃ ᐃᓯᒪᑕᖃᕐᓂᖅᓴᐅᖏᓐᓇᐅᔪᔭᖅᑕᕐᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓯᒪᑕᐅᙱᓐᓂᖅᓴᐅᖔᖅᑎᑕᐅᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᓈᒻᒪᒋᑦᑕᙱᓐᓇᒃᑯ. ᑕᐅᕙᓂ NWT-ᒥ ᓱᓇᓘᓐᓃᑭᐊᖅ ᐃᖕᓇ ᐊᑎᐊ ᐃᓄᒃᑐᑦ, Yellowknife-ᒦᑎᓪᓗᖓ ᐃᓯᒪᖅᓱᕐᓂᖅᓴᐅᔪᔭᖅᑕᓚᐅᕋᒪ ᐱᓕᕆᕝᕕᒋᔭᕋᓂ ᐃᓯᒪᑕᙳᖅᑎᑕᐅᓪᓗᖓ, ᕼᐋᑭᑦᑐᓕᕆᓕᕌᖓᒪ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᖅᑕᖅᖢᖓ, ᑖᒃᑯᐊ apprentice-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᑦ ᐱᓕᕆᐊᖑᑎᑕᐅᓕᖅᖢᑎᒃ ᐅᐊᒻᓄᑦ ᐊᔪᕐᓇᙱᓐᓂᖅᓴᐅᔮᖅᖢᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᕗᑦᒧᑦ ᐅᑎᕋᒪ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᕐᒪᑦ ᐃᓄᖕᓄᑦ ᓱᒐᒥᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᑉᐸ. ᓲᕈᒃᑯᐊ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᐱᕈᖅᑎᑦᓯᓂᓗᒃᑕᙱᑉᐸᑦ ᑕᒫᓂ, ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑕᐅᔫᒥᑦᑕᙱᑉᐸᑦ? ᑕᐅᕙᓂᖔᕐᓕ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑕᐅᑦᓯᐊᕐᓂᖅᓴᐅᑦᑕᖅᖢᖓ ᐊᒻᒪ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᑕᐅᑦᑕᖅᖢᖓ, ᐊᔪᕐᓇᙱᓐᓂᖅᓴᐅᔪᔭᖅᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐅᕙᓂ. ᐅᑎᖅᓯᒪᓕᖅᖢᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕆᓂᓗᒃᖢᒍ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᓕᖅᖢᓂ. ᐃᓛᒃ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᓗᐊᕕᙱᑦᑐᒃᓴᐅᔫᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᑯᓂ ᓄᓇᕗᒻᒦᓚᐅᙱᓐᓇᒪ ᐅᑎᕋᒪ, ᐊᖏᕐᕋᕋᓗᐊᕋᒪ ᓲᕐᓗ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᐊᕆᔪᒪᔭᒃᑲ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᖔᓕᖅᖢᑎᒃ ᐃᒡᓗᐊᓄᖔᖑᔮᖅᑐᖅ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᑕᐅᔪᔭᖅᓯᐊᕐᓇᙱᖦᖢᓂ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᐅᕙᓂ ᐅᕙᒻᓂᒃ ᐃᑲᔪᕐᓂᖅᓴᐅᔪᔭᖅᑕᓚᐅᕐᒪᑕ ᐱᓕᕆᖃᑎᒋᔭᒃᑲ ᕼᐋᑭᓐᓂᕐᒥ ᐊᒻᒪ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕐᕕᒋᔭᕋᓂ. ᐄ, ᐊᒥᓱᑦᓯᐊᒥᐊᓂᒃ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᖃᕋᒪ ᓇᑭᒥᐊᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᕙᒻᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔪᑦ ᑕᒡᕙᐅᕗᑏᓗᒃᑖᒥᐊᓕᖅᐸᒃᑲ, ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᕈᒫᕐᒥᖕᒪᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᐸᓂᒐ ᕿᑎᒋᐊᖅᑐᖃᑕᐅᓂᐊᕐᒪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ Inuit Games or Arctic Sports, ᑕᐅᑐᒍᒪᓐᓇᕈᒫᓕᕐᒥᔪᖅ, ᑕᐅᕙᓃᖃᑕᐅᔪᒫᕐᒪᑦ ᖁᕕᐊᓱᖃᑕᐅᒥᐊᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᓄᓕᐊᕋᓗ. ᐊᓱ. ᑕᐃᒪᑐᐊᖅ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᓃᑯ, ᐅᓪᓗᖃᑦᓯᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑎᑦ, ᐄ. ᐱᕕᖃᖅᑎᒃᑲᕕᙵ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐃᒡᕕᓪᓗ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᑕᒡᕙᐅᓯ. ᑕᕝᕙᐅᕗᑎᑦ. ᐃᓛᒃ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐊᔪᙱᖃᑦᑕᖅᑎᓪᓗᑕ ᐊᒃᓱᕈᕐᓂᖅᓴᐅᖅᑰᔨᔭᕆᐊᖃᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᐊᓯᖏᓐᓂᑦ. ᓴᕆᒪᓇᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓚᐅᒑᖓᑦᑕ. ᓇᐃᑦᑐᖅ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᖓᑦ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᓚᐅᕐᒪᑕ ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓂᑦ ᐃᖃᓗᖕᓂ January 21-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ 5-ᒥᑦ. ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᓯᐅᒃ. ᑕᕝᕙ. ᖃᐃᒧᑦ ᑲᒥ, ᐅᐃᓐᓄᐃᑦ ᖃᐃᔭᖅᓯ, ᐅᕙᖓ ᓵᓚᒪᓐ ᐊᕙ, Mayor ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑕ ᑲᑎᒪᔨᓂᒃ ᑕᒫᓂ ᓂᕆᑎᑦᑎᖕᒪᑕ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙᓕᖕᒪᑕ ᑕᑯᓗᒻᓯᐅᒃᑐᖅ, ᐅᖃᓪᓚᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕐᓂᐊᕋᑦᓯ ᐅᖃᓪᓗᑎᓐᓄᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒪᐅᖓ ᐃᖃᓗᖕᓄᑦ, ᑐᙵᓱᖁᔨᔪᖓ ᐃᓕᔅᓯᓐᓂᒃ. ᐃᓛ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ minister-ᐅᓯᒪᔪᑦ ᑕᒫᓃᒃᑲᓐᓂᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. You might get familiar with the Iqaluit hunting ground, like this. ᐃᓛ ᐃᖃᓗᖕᓂ ᑕᒫᓂ ᐊᖑᓇᓱᕝᕕᒃ ᖃᐅᔨᕙᓪᓕᐊᖃᑦᑕᕋᑦᓯᒍ, ᑕᐃᒪᓐᓇᓂᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᓯᑦᑕᐅᖅ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐃᓄᐃᑦ ᑐᙵᓇᖅ, ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ ᑐᙵᓇᖅᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᕿᓚᓗᒐᕋᓱᒃᑯᕕᑦ ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᔾᔮᙱᑦᑐᖅ. ᑐᓱᖃᑦᑕᕐᓗᒻᒥᔪᖅ ᓇᓗᓇᙱᒻᒥᒃ ᕿᓄᔭᖅᑖᖅᑕᕋᑦᓯ ᒐᕙᒪᒃᑯᓐᓂ. ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᙱᓐᓇᖅ ᑕᒫᓂ, that's what we usually do. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᒐᑦᑕ from the board, from the members, from the community. And we also learn some of these ups and downs. ᖃᐅᔨᒪᒃᑯᒐᑦᑕ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᓐᓂᒃ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᐃᓗᐊᙱᑦᑐᒃᑰᓚᐅᑲᓲᖑᒐᑦᑕ, ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᑲᔪᓯᑦᑎᐊᓲᖑᒐᑦᑕ. ᐃᓛᓐᓂ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᒐᑦᑕ ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓐᓂ ᓂᕈᐊᖅᑎᐅᔪᒥᒃ. ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᖃᑕᐅᒻᒥᒐᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᐅᔨᒪᔪᒍᑦ. ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᖓᒍᑦ ᒫᓐᓇ ᐃᑲᔪᖏᓐᓇᒧᑦ. ᔮ, ᑕᐃᒪᐃᒃᑲᓐᓂᐊᕋᑦᑕ. ᐅᖃᐅᓯᒃᐳᓈᓚᒃᑕᐅᒻᒪᑕ, ᐱᓂᐊᕐᓂᒃᐳᓈᓚᒃᑕᐅᒻᒪᑕ. ᖃᓄᐃᓕᖃᓪᓚᒃᑯᑦᑕ ᓲᖅᑕᐅᔪᓐᓇᕋᑦᑕ, ᐲᔭᖅᑕᐅᔪᓐᓇᕋᑦᑕ. ᑕᐃᒪᐃᒃᑲᓐᓂᐊᕋᑦᑕ. ᐃᓗᓯᒪᙱᓐᓇᖅᑐᖅ ᐅᕙᑦᑐᖅ, ᐃᓕᔭᐅᓯᒪᙱᓐᓇᖅᑐᖅ. And that's what, so, ᖁᔭᓐᓇᒦᓐᓇᓚᒃᑲᑦᓯᐊᒧᑦ. ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖃᓗᐊᙱᑦᑐᖓ, thankfully I don't have too much to say. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, Mayor Awa, ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑦ ᑐᙵᓇᐃᓐᓇᐅᔭᕐᒪᑕ ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑦ, ᐊᒻᒪ ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑦ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐅᑦᑕᖅᑐᓯ, ᒫᓂᒥᐅᑕᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᑎᒍᑦ, ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑎᒍᑦ, ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᖏᓐᓇᐅᔭᕐᒪᑕ ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑕᓄᑦ, ᑲᑎᒪᓐᓇᓵᓂᓴᖃᖅᑕᐅᖅᑐᑦ, ᐱᖓᓱᓄᑦ ᑐᕌᒐᕆᔭᒃᓴᑦᑎᓐᓄᑦ. So, ᑕᒪᓐᓇ ᑲᑎᒪᓐᓇᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᑑᑎᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᑐᓂᓗ ᓯᕗᓂᒃᓴᒧᑦ. ᑕᒪᓐᓇᐅᓚᐅᖅᑐᖅ, ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᖃᑎᒃᑲ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᖃᓗᖕᓂᙶᖅᓯᒪᔪᑦ, ᐃᓚᖏᑦ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᙶᖅᓯᒪᔪᑦ, ᕿᑎᕐᒥᐅᓂᙶᖅᓯᒪᔪᑦ. ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᓂᐊᔭᖅᐳᑦ. ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᑐᙵᕕᖃᕐᒪᑦ. ᓂᕈᐊᖅᑎᒋᔭᑦᑎᓐᓂ. ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐱᔾᔪᑎᒋᓪᓗᒋᑦ ᐱᓕᕆᖃᑎᒌᓐᓂᐊᖅᑐᑦ ᐅᑭᐅᓂ ᖃᐃᔪᓂ. ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᑕᓯ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Nico ᑕᐅᑐᙱ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᕿᑭᖅᑕᓂ ᐃᓄᐃᑦᑯᓐᓂ ᕿᓂᕐᒪᑕ ᑲᑎᒪᔨᒃᓴᓂᑦ ᑕᑯᖅᑲᐅᕙᓯᐅᒃ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᑕᓯ Mayor ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᓪᓗᓂ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᔪᖅ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖓᓂ. ᒫᓐᓇᓕ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐅᖅᓱᖅᑑᕐᒥᐅᑦ ᐃᒪᖏᓐᓂᑦ ᐱᐅᖅᓱᐊᖁᔭᐅᓕᕐᒥᕗᑦ. ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᑕᐅᓇᓱᒃᑎᓪᓗᒍ ᓱᕋᓚᐅᕐᒪᒡᒎᖅ ᐃᒪᖁᑕᐅᑕᖓᑕ ᓱᓪᓗᐊ. ᓄᓇᓕᖏᑦ ᐃᒪᕐᒥᑦ ᐊᑐᕆᐊᖃᙱᒻᒪᕆᙱᑕᒥᓂᑦ ᐊᑐᑲᑕᖁᔭᐅᙱᑲᓚᐅᖅᑐᑦ. ᓲᕐᓗ ᐊᓐᓄᕌᖏᑦ ᐅᐊᓴᕆᐊᓖᑦ, ᐃᕐᒥᒃᓲᔭᓗᐊᙱᓪᓗᑎᒃ ᓴᓗᒻᒪᖅᓴᕆᐊᖃᙱᑕᒥᓂᒡᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᙱᑦᑐᓂᑦ ᐊᑐᓪᓚᕆᒋᐊᓖᑦ ᑭᓯᐊᓂ. ᓄᓇᓕᓕᒫᖏᑦ ᐃᒥᖅᑕᖅᑕᐅᑲᑕᖕᓂᐊᕐᒪᑕ. ᖃᓛᖅᑎᑦᑕᕆᐊᓖᑦ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ, ᐊᓯᔾᔨᖅᐸᑦ ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᓛᖅᐳᓯ. ᑰᖕᒥᑦ ᑕᓯᕐᒥᓪᓗ ᐃᒥᖅᑕᕋᓗᐊᕈᑎᒃᑕᐅᖅ 1 minute-ᒥᑦ ᖃᓛᕆᐊᓕᒡᒎᖅ. ᓱᐴᔫᕐᒥᑦ ᐊᑐᕐᓂᐊᕈᔅᓯ ᐃᒡᓗᒥᐅᙱᑦᑐᕉᖅ. ᐊᓯᔾᔨᖅᐸᑦ ᖃᐅᔨᒪᑎᑕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᐅᖅᓱᖅᑑᕐᒥᐅᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᖓᑦ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᓚᐅᕐᒪᑕ ᐃᖃᓗᖕᒦᑦᑐᓂᒃ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂᓪᓗ January 21-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᐅᓇᑕᖅᑐᒃᓴᙳᐊᕋᓛᖏᑦᑕ ᐃᒡᓗᖓᓄᑦ 5-ᒥᑦ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᑐᖅ. ᓂᕆᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᐸᓚᐅᒑᕐᒥᑦ, ᑐᒃᑐᒥᑦ ᐃᓚᓯᒪᔪᒥᑦ ᖃᔪᕐᒥᑦ, ᑳᐱ ᑏᒥᓪᓗ. ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓄᑦ ᒪᑉᐱᖓᓚᐅᖅᑐᖅ. ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᑉ ᑐᓴᖅᑎᑦᑎᔨᖓ Joanna Awa ᖃᐅᔨᑎᑦᑎᓚᐅᖅᐳᖅ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᓚᐅᕋᑦᑕ. ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᓪᓗ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᖅᑖᓚᐅᖅᑐᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᓂᕈᐊᓚᐅᖅᑎᓪᓗᑎᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓚᐅᖅᑐᒥ Erwin Elias-ᒥᒃ, ᑐᒃᑑᔮᖅᑑᑉ ᒪᐃᔭᒋᓚᐅᖅᑕᖓ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᐃᑉᐹᖑᓚᐅᖅᑐᒥ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᖏᑦ ᐃᓄᕕᐊᓘᑉ ᓂᕈᐊᓚᐅᖅᑐᑦ. 50%-ᓂᑦ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᔭᕆᐊᖃᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᓄᒃ ᐊᑕᐅᓯᖅ. 42-ᖑᔪᑦ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᖏᓐᓂᑦ. 7-ᓂᑦ ᐃᓄᖏᓐᓂᑦ ᓂᕈᐊᕐᓇᓚᐅᖅᐳᖅ. ᑖᒃᑯᐊ Kurt Wainman, Lawrence Ruben, Hans Lennie, ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅᑕᐅᖅ Duane Smith, Brian Wade, ᐊᒻᒪ NWT minister-ᖓ Lucy Kuptana, Erwin Elias-ᓗ. Elias ᓄᓇᓕᖕᓄᑦ ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᐅᓂᕐᒥᓂᑦ ᐅᐸᑲᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᓂᕆᕕᒡᔪᐊᖅᑎᑦᑎᕙᒃᖢᓂ, ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᒃᑎᑦᑎᕙᒃᖢᓂᓗ, ᑲᑎᒪᑎᑦᑎᑲᑕᒃᖢᓂᓗ, ᐃᓄᖏᓐᓂᑦ ᑐᓴᕆᐊᕋᓱᒃᖢᓂ. 600-ᒎᖅ ᑕᐅᑐᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᓂᕈᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. 1984-ᒥᑦ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ, Nellie Cournoyea 20-ᓂᑦ ᐅᑭᐅᓂᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓪᓗᓂ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. Duane Smith 10-ᓂᑦ ᐅᑭᐅᓂᑦ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᕌᓪᓚᓚᐅᖅᖢᓂ. ᐊᕐᕌᓂ ᖃᔭᕐᒥᑦ ᐃᒃᓯᕋᕐᔪᐊᒃᑯᓐᓂ Smith ᐱᓕᕆᓚᐅᖅᑐᖅ ᐅᑎᖅᑎᑦᑎᑕᐅᓚᐅᙱᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᑎᖅᑎᑦᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᓯᖏᓐᓂᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᑐᓄᑦ ᐅᖅᓱᖅ ᓄᓇᖏᓐᓂᓪᓗ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Smith. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᓂᐊᓕᖅᑕᒃᑲ IBC-ᒃᑯᒡᒎᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᑎᓂᐊᕐᒪᑕ ᑕᐃᔭᐅᔪᒥᑦ ᑎᒍᓚᕗᑦ. ᒪᒃᑯᒃᑐᓄᑦ 18-ᓂᑦ 30-ᓄᑦ ᐅᑭᐅᓕᖕᓄᑦ ᐱᒋᐊᓛᖅᑐᖅ June-ᒥᑦ. 4-ᓂᑦ ᑕᖅᑭᓂᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓛᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ 20 ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐋᑐᕚᒥᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 6-ᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᕐᓂᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑎᒃ. ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᓇᔭᖅᑐᐃᒡᒎᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᓂᖓᓂᑦ ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔭᕇᖅᑐᑦ ᐊᑐᖅᑕᒥᓂᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕐᕆᔭᐅᓯᐅᖅᑏᑦ ᓂᐱᓕᐅᕆᔩᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇᕈᔪᒃ ᐱᓯᒪᓇᔭᖅᖢᓂᑦᑕᐅᖅ. ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᒍᔅᓯ kate@inuitbroadcasting.ca. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᔪᒥ ᒫᓐᓇ ᐃᖃᓗᖕᓂ ᕿᒧᒃᓯᖅᑏᑦ ᑲᑎᒪᔪᑦ. ᒫᓐᓇ ᐃᖃᓗᖕᓂ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᒋᐊᖅᖢᓂ ᐅᓪᓗᑐᐃᓐᓇᕐᒧᑦ ᓄᖅᑲᕐᕕᒃᓴᓕᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑐᒪᓚᐅᕐᒥᔭᒃᑲ, ᐊᕐᕌᓂ ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᒪᑦ Uvagut TV, January 20-ᐅᑎᓪᓗᒍ 2025. ᑕᐅᑐᒃᑐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᐸᓯ ᐊᐃᑉᐹᖑᓚᐅᖅᑐᒥ ᓘᓯ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᑦᑎᔨᒻᒪᕆᒃ ᐊᐱᖅᓱᑲᑕᒃᖢᓂ ᓴᖅᑲᓕᐊᓯ ᑯᓄᖕᒥᑦ ᐱᒋᐊᖅᑎᑦᑎᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ 1991-ᒥᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᕐᕕᐊᓂᑦ ᑕᑯᒃᓴᐅᔪᖃᓚᐅᕐᒥᓪᓗᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕᑦᑕᐅᖅ ᐃᙱᖅᑐᖃᓚᐅᕆᓪᓗᓂᑦᑕᐅᖅ ᐊᒪᕈᐊᓕᒃ. ᐊᑎᖓ ᐳᐃᒍᖅᐸᕋ ᐊᐃᑦᑖ, ᑐᓴᕐᓂᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᔨᑑᖅ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ ᕿᓚᐅᔾᔭᖅᑎᓪᓗᒍ ᑕᐅᑐᓚᐅᕐᒥᔭᕗᑦ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᕿᓚᐅᔾᔭᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᙱᐅᖅᑐᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᖃᑦᑕᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒪᑕ ᐅᑎᖅᑎᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒋᑦ. ᓯᕙᑖᕐᕕᐅᓚᐅᖅᑐᒥᑦᑕᐅᖅ ᓯᓚ ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᖅᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑦ Uvagut TV-ᒃᑯᑦ 8-ᒥ ᐱᒋᐊᖅᖢᓂ 11-ᒧᑦ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ ᓄᖅᑲᕐᕕᖃᓚᐅᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᙱᑲᑕᓚᐅᖅᑐᑦ, DJ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐅᓱᐃᑦᑐᕐᒥᐅᑕᖅ ᑐᓴᕐᓈᖅᑎᑦᑎᑲᑕᒃᖢᓂ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖁᕕᐊᓱᒃᑎᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᖃᒡᒋᖅᑎᑐᑦ ᓯᕿᓐᓂᖅ ᐅᑎᕐᒪᑦ ᕿᓚᐅᔾᔭᖅᑐᖃᖅᖢᓂ ᐃᙱᐅᖅᑐᖃᕆᓪᓗᓂᓗ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᑯᓂ ᑕᒫᓃᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᑲᑎᙵᖃᑦᑕᕐᓗᑕ, ᐃᓅᖃᑎᒌᖃᑦᑕᕐᓗᑕ, ᐊᖓᒃᑯᓐᓂᑦᑕᐅᖅ ᐅᑉᐱᕈᓱᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᑕᒫᓃᒐᔭᙱᑦᑐᒍᑦ ᐱᑕᖃᓚᐅᙱᑉᐸᑕ. ᓴᖅᑭᔮᕐᓂᐊᖅᑲᐅᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᑦᑐᓐᓇᐃᓪᓕᑳᓪᓚᖕᒪᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᕕᖃᓯᑳᓪᓚᒃᑲᒪ ᐅᖃᐅᓯᖃᑲᑕᖕᓂᐊᕋᒪ ᖃᓄᕈᓘᔭᖃᐃ ᓯᕿᓐᓂᖃᑦᑕᓕᕐᒪᑦ ᖃᐅᒪᖃᑦᑕᓕᖅᖢᓂᓗ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓛᖅᑐᒥ ᑕᐅᑐᓛᖅᑕᕗᑦ, ᑐᓴᕐᕕᒋᓛᖅᑕᕗᑦᑕᐅᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓕᕆᔨ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᑦ Donna Adams, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Arctic Winter Games ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᔪᖅ ᐊᑖᑕᒌᒃ ᐸᓂᖓᓗ ᖃᓄᖅ ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᒪᖔᑕ ᕿᓚᐅᔾᔭᖃᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᐃᙱᐅᖅᐸᒃᖢᓂᑦᑕᐅᖅ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ. ᐊᒻᒪ ᐃᕝᕕᑦ ᕿᑐᕐᖓᕆᔭᖓᓂᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓚᐅᒍᕕᑦ ᑐᓴᕈᒪᖃᑦᑕᖅᐳᒍᑦ Arctic Winter Games-ᒥ ᐃᓚᐅᓂᐊᕐᓗᓯ. ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᓕᕆᔪᖃᕌᖓᑦ ᑐᓴᖅᑎᑦᓯᖃᑦᑕᕆᔅᓯ ᑐᓴᕈᒪᖃᑦᑕᖅᐳᒍᑦ. ᒫᓐᓇᑲᓚᐅᖅ ᐅᖃᐅᓯᖃᐃ ᐅᖃᓚᐅᕐᓚᒍ ᐅᓪᓗᒥ ᐅᖃᐅᓯᕆᓂᐊᖅᑕᕋ, word of the day. ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᖅ. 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 ᖃᐅᒻᒪᖅᐹᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᑕᖅᑭᐅᔪᖅ ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᖑᕗᖅ. ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ January ᑕᐃᔭᐅᓲᖅ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᖃᐅᒻᒪᖅᐹᓪᓕᖅᑐᖅ. ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᖅ. When the day starts getting brighter, longer, also known in English as January. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, the days are getting brighter. ᐄ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᐅᒻᒪᖅᐹᓪᓕᖃᑦᑕᓕᕐᒪᑦ ᓂᒡᓚᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᖅᖢᓂᓗ ᓯᓚ, ᖃᐅᒪᖅᑰᔨᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᓂᒡᓚᓱᖕᓂᖅᓴᐅᖅᑰᔨᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᖅ February, March. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᐅᓪᓚᕐᓂᐊᕌᖓᔅᓯ, ᓇᒧᙵᐅᓂᐊᕌᖓᔅᓯ, ᐅᖃᖃᑦᑕᕐᓗᓯ, ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᑎᕙᒡᓗᓯ, ᖃᓄᖅ ᐊᑯᓂᐅᑎᒋᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᐊᐅᓪᓚᖅᓯᒪᓂᐊᕌᖓᔅᓯ. ᐱᖏᓐᓇᓕᕈᔅᓯᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᔪᖃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒪᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᕐᒥ ᑐᓴᖃᑦᑕᖅᑐᒃᓴᐅᕗᓯ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᓘᔭᖃᑦᑕᖅᑐᑦ American-ᓂᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ICE, ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᒐᓱᓗᐊᖅᑕᕋ, ᐅᓇᑕᖅᑐᒃᓴᙳᐊᖏᑦ ᖃᓪᓗᓈᖑᙱᑦᑐᓂᒡᒎᖅ ᕿᓂᑲᑕᖕᒪᑕ Minnesota-ᒥᑦ. ᐅᔾᔨᖅᓱᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐳᓯ ᑕᐅᓇᓂ ᐅᖅᑰᔪᒥᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑐᖃᕌᖓᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᖕᒥᔭᕋ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᓐᓂ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᓚᐅᖕᒪᑕ ᐊᐱᖅᓲᕈᒪᒑᖓᔅᓯ, ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᒑᖓᔅᓯ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᖅᐸᒡᓗᓯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖃᕌᖓᔅᓯ ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑐᓴᕐᕕᒋᔪᒪᓂᐊᕐᒥᔭᒃᑲᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᐃᓕᔭᐅᓂᐊᖅᐳᖓᑭᐊᖅ ᕿᒧᒃᓯᖅᑏᑦ ᖃᖓ ᕿᒧᒃᓯᓛᕐᒪᖔᑕ, ᖃᓄᖅ ᑲᑎᒪᖕᒪᖔᑕ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᔪᒥᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓪᓚᖅᐳᖅ. ᑭᓱᒥᓪᓗ, ᖁᓪᓕᖅ Energy-ᑦᑕᐅᖅ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᖕᒥᖕᒪᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓯᕿᓂᕐᒧᑦ ᖃᐅᒪᓪᓗᑎᒃ, ᖃᓄᖅ, energy savers. ᑕᐃᒃᑯᓂᖓᒎᖅ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔪᖅ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᖅᑲᐅᔪᖓ, ᖃᐅᔨᒋᐊᖃᑦᑕᖅᓯᐅᒃ ᖃᓄᖅ ᐱᐅᖅᓱᐊᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᑐᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦ ᓇᑭᒃᑭᐊᖅ ᐱᔪᒪᒍᔅᓯ ᖁᓪᓕᖅ Energy-ᒃᑯᓐᓄᑦ ᑐᑭᓯᒋᐊᕐᓂᐊᖅᐳᓯ. ᐊᑑᑎᖃᕐᓂᐊᖅᑐᒃᓴᐅᔪᖅ ᐊᐅᓪᓛᕐᓗᓂᓘᓐᓃᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕ ᓯᕿᓂᕐᒧᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖃᐅᒪᔾᔪᑕᐅᒑᖓᒥᒃ ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐃᑯᒪᒧᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇᕈᔪᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ, ᖃᓄᖅᑭᐊᖅ, ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖃᔪᕈᓐᓃᑳᓪᓚᒃᑲᒪ, ᖁᔭᓐᓇᒦᓕᖅᐸᒃᑲ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕋᒃᑯ ᓂᑯ ᑕᐅᑐᙱ, ᐃᑲᔪᖅᑎᐅᑉ ᕼᐋᑭᖅᑐᓄᑦ, ᒪᒃᑯᒃᑐᓄᑦ, ᓄᑲᑉᐱᐊᓄᑦ, ᐊᒥᓲᖕᒪᑕ ᐊᐅᓪᓚᕐᓂᐊᖅᑐᑦ. ᐃᓚᐅᓂᐊᕈᕕᑦ, ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᔪᒪᕗᒍᑦ, ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᐅᔪᒪᒍᕕᓪᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᔪᒪᑲᑕᒃᐳᒍᑦ ᑭᓇᒃᑯᑦ ᐊᐅᓪᓚᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ. Okay. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᕋᔅᓯ ᐅᓪᓗᒥ January 26-ᖑᑎᓪᓗᒍ, 2025, 2026. ᐃᖃᓗᖕᓂ ᑕᐅᑐᒃᓴᐅᖃᑦᑕᖅᑐᖓ. ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᓯ, ᐳᐊᓗᓯ ᐳᐃᒍᖅᑕᐃᓕᓯᐅᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐱᐊᓂᒃᐳᖓ.